ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐ ꓡ ꓟꓬ ꓚꓵ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓓ ꓐꓳ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓗꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓔ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓔꓲꓽ ꓫꓵ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓔꓲꓽ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓐꓴ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓔꓲꓽ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓔꓲꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓴ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓙꓳˍ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓝꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓝꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓔ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓖꓶ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓴ꓿ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓰ ꓬꓰ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓢꓷ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓞꓲ ꓔ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓗꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓞꓲ ꓔ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓘꓴꓻ ꓣꓴˍ ꓙꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓖꓶ ꓞꓲ ꓔ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓘꓴꓻ ꓣꓴˍ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓸ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓱꓸ ꓧꓪꓸ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓔ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓶˍ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴˍ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓖꓶ ꓞꓲ ꓔ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓬꓰˍ ꓠꓴ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓡꓯ꓿ ꓖꓪ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓢꓯ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓞꓲ ꓔ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓦ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓔ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓖꓼ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓞꓲ ꓔ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓬꓲ ꓔꓽ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓱ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓔꓶ ꓤ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓪꓴ ꓓꓯ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓤ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓠ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓚꓲꓸ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓱ ꓠꓯ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓚꓲꓸ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓠꓯ ꓜꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓔ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓚꓰꓼ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓬꓲ꓿ ꓞꓲ ꓔ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓣꓳ ꓦ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓛꓬ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓹ ꓗ ꓠꓬꓹ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓠꓴ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓙꓳˍ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐ ꓡꓳꓹ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓣꓱꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓓ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓞꓲ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓙꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓛꓱꓽ ꓠꓲ ꓞꓲ ꓔ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓚꓰꓼ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓑꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓐꓯ꓾ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓐꓯ꓾ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓔꓶ ꓤ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓐꓯ꓾ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓔ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓞꓲ ꓔ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓐꓱ ꓶ ꓔ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓽ ꓔ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓔ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲꓽ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓔ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓻ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓧꓳꓸ ꓡ ꓠꓴ ꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓗꓹ ꓠꓬ꓾ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓩ ꓡ ꓠꓴ ꓪ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓯꓼ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓦ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓞꓲ ꓔ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓥꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓸ ꓪꓰ ꓠꓯ ꓥ ꓥ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ꓾ ꓥ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓓꓻ ꓥ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓓꓻ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓥꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓐ ꓡ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓮ ꓐꓹ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓖꓳ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓔ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓞꓲ ꓔ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓦ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓓꓰ ꓪꓴꓸ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠꓴ ꓔꓱꓹ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓠꓲꓹ ꓖꓶ ꓤ ꓡ ꓠꓴ ꓪ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓼ ꓠꓲꓹ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓪ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓐꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓓꓰꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓖꓴ ꓪꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓖꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓯꓹ ꓤ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓦ ꓔ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓳ ꓧꓪ ꓠ ꓔ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓔ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓓꓯ ꓡ ꓟꓽ ꓠꓳ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓱꓹ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓓ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓔꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓙꓲꓽ ꓙꓲ ꓖꓪ ꓢꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓬꓴ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡ꓿ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓬꓴ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓶˍ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓶ ꓔ ꓢꓲ ꓙꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓞꓲ ꓔ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓦ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓔꓬ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠ ꓔ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙꓰ ꓡꓯ꓾ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓙꓰ ꓡꓯ꓾ ꓣꓳ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓛ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓛꓬ ꓔ ꓢꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓗꓪꓸ ꓛꓲˍ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓡꓰ꓿